Hi, good morning sakantikon. Angni YT viewers, YT friends, namtokengama? Da·alde Robibar sal 15 June 2025-ni. Ian 2025-ni Father's Day program da·alde. Da·alde Robibar sal gilja i·angtokbo. Uni gimin angni YT viewers, angaba saksa pagipa. Uni gimin angna skangbatgipa senior pagiparang aro ja·del bolsagiminrang pagiparang donga. Uni gimin angni pagiparangko wish ka·na gita sikenga. Happy Father's Day. Aro sakantinan ia 2025-ni Father's Day program sakantina patiani Isolni ong·bachina, nama skaniko on·na gita namnika. Uni gimin an·ching pagiparangko mande ra·na, an·ching pagipa gride, head of the family aro family-ni captain gita pagiparang ong·a. Uni gimin nama skaniko angni YT viewers-rangna on·na gita namnikenga. Angni pagiparangba ia angni YT viewers-rangni hate dongenaba donga. Dongtela, angna ja·del bolsabatgiparang, bribatgiparang, anga pagipa, dambe pagipa ong·genchimoba, ja·del bolsagimin pagiparangko, angna senior batgipa pagiparangko wish ka·na gita ska. Uni gimin chola grisa, uni gimin matchu muba chinga arongodi pring atam matchu mati kajeti mubana muduna nangaria. Uni gimin iasan, sakantin gilja i·angtokbo aro patianiko man·bo aro ia pagiparangni salko namen manibo, Isolkosan mande ra·bo. Iasan, mitela.